Hai guys, happy rukdar, selamat sore di mana pun berada guys. Pada sore hari ini salam-salam buat pemirsa kita yang lagi menonton apala di tingki on guys. Pada tingki on atau pada hari ini guys, kita lagi kedatangan tondong guys. Tondong kita hari ini pasti kalian masih ada belum tahu guys, karena belum kutunjukkan wajahnya masing-masing guys. Sebelum itu semoga pemirsa di sana terhibur, yang menonton, dan panjang umur. Semoga kita semuanya sehat-sehat di sana ya guys. Ya, mudah-mudahan juga kabar kita pada hari ini sehat dan semuanya berbahagia. Apa pun aktivitasnya semoga lancar. Yang lagi di perjalanan semoga selamat sampai tujuannya. Yang lagi bekerja tetap semangat, jangan lupa minum kopi agar tetap semangat asa unang mondok-ondok guys. Oke guys, ya kita agar membuat pemirsanya semangat guys. Tetapi jangan lupa berikan like-nya, komennya, dan subscribe-nya, tekan loncengnya agar kalian tahu guys pas kapan kita mengupload video, agar kalian tahu guys akan segera meloncengkan. Makanya itulah bel kalau video muncul di Tandika Ben Film guys. Ya guys, pada hari ini kita lagi kedatangan tondong guys. Tondong kita hari ini berasal dari Tembung. Dari Tembung, Medan, dan dari Laguboti. Laguboti. Huta Simare. Huta Simare. Horas ma Laguboti dohot Medan, Huta Simare guys. On ma angka tondongta na ro sian Tembung dohot sian Laguboti guys. Ale suami istri do guys, sakeluarga do ale. Boi beda-beda hutana. Jadi molo lagi tugas ni mantong. Lagi tugas halak tulang on guys. Jadi hami martulang do tu angka tulang on guys. Molo sadari on angka tulangta do na ro guys. Tulangta dohot nantulangta dohot paribanta guys. Paribanta. Adong do muse na lagi manonton na marpariban guys. Helana daba. Atupa adong do tong marga Sianturi na lagi manonton guys. Jadi guys, on ma angka tondongta, on ma tulang i, on ma nantulang i, on ma pariban i, molo on pariban tong. Pariban tong guys. Oke guys, ya biar kalian kenal dulu tondong kita guys. Adong do pe ra na so mananda. Apalagi angka pariban on guys, adong do tong na naeng mananda goar. Memang dao pe asalna, dao pe tinggalna, ale molo nitanda jolma i. Ba tupa, suatu saat jumpa hamu dohot angka tulangta on guys, asa ingot-ingot hamu bohina guys. I do guys. Jadi molo adong tondongna, adong temanna, pokokna unang lupa dibagihon, unang lupa ditonton video on guys. Oke guys, asa ditanda hamu goar ni angka na ro tondongta guys, mulai sian tulang mantong parjolo guys. Horas tulang. Horas. Boha kabar tulang? Boha? Boha do kabar tulang? Sehat-sehat guys. Boha do pardalanan na mardalani on tulang? Na mardalani do hamu angka tulang? Mardalani bah, Sipoholon nangkin mandi-mandi air panas. Aba jadi boha ma rasana tulang? Oh, na mardalani. Panas untung do dong masak tolor i. Ro do udan nangkaning tulang? Daong guys, daong. Oh. Panas do nangkin i san guys. Oh panas. I do guys nangkaning mardalani halak tulang on. Tabo ma hamu pang tulang, ba so ngajak hamu hami. Ani kuat do nangkin ho guys, tu sikola guys, ale dang olo inna abang si Eben. Abe i do dang olo au da molo selagi sikola dope da guys. Oke, sonari polo panggoaran ni tulang. Pak Mika Sirait. Pak Mika, banyol do si Mika. Ba boruku pe paribanmon, si Mika do goarna. Oh. Ternyata namanya si Mika guys. Nama panggoarannya tulang ini Pak Mika marga Sirait guys. Oke, makana tulangta te guys. Sonari ke nantulang. Ai sai nangka na matu masa tong parjolo. Tulang aja, tulang aja. Paling nggak sai tulang nih. Nah tulang apa rila? Bikinlah. Bahasa. Enggak, tulang aja, tulang aja. Asli Mika. Tulang aja, tulang. Kenapa nantulang? Ini nantulang kita malu-malu guys. Mungkin ya malu-malu nantulang kita ini guys. Malu-malu kucing. HP, holan handphone do tarida ni. Holan bohina sandiri do. Bohina sandiri do dibereng. Dang na manang na isi nian guys. Ya, ale apala bae guys. Langsung ma panggoaran ni na bori pe taho. Mak Mika. Hah? Mak Mika, Mak Mika boru Nababan. Kalau nantulang ini boru Nababan guys. Sekarang ke pariban guys. Halo pariban. Halo. Nama aku Mika bilang. Apa kabar pariban? Sehat. Kau bisanya bahasa Batak pariban? Enggak. Kenapa enggak bisa? Nggak diajari tulang rupanya. Enggak. Ate, boasa dang diajari tulang? Susah diajari pun nggak ngerti dia. Ngertinya bisa, ngomongnya nggak bisa ngucapkan. Oh. Jadi pariban udah kelas berapa, pariban? Kelas 4. Paribannya kelas 4, guys. Kalau sekolahan pariban di mana? Di SD Simare. SD Simare. Oh, kalau ada temannya, adanya temanmu katanya yang nonton ini, ada. Nanti jangan lupa nontonnya ya. Oke. Oke, guys, itulah namanya pariban. Eh, siapa tadi, Nak? Namamu? Si Mika. Si Mika, hanya Mika? Mika Christine. Mika Christine. Oh, Mika Christine namanya, guys. Kalau ini Mika Sianturi, Remika Sianturi. Oke, sekarang ke pariban yang ini, guys. Halo, pariban. Bisanya bahasa Batak? Nggak bisa juga ya. Siapa nama pariban? Si Rukmi Selvia Siagian. Keras dulu, buat suara pariban. Si Rukmi Selvia Siagian. Rukmi. Selvia Siagian. Selvi Siagian, guys. Kalau namanya pariban yang satu ini, guys, namanya Rukmi Silvi Siagian, guys. Jadi pariban sudah kelas berapa? Kelas 3. Oh, kelas 3, guys. Nah, kalau aku sudah kelas 4, guys. Oke, sudah diperkenalkan, guys. Salamlah buat temannya, buat tondongnya. Adong salam-salam ni tulang tu pemirsa? Ya, semogalah kita sama-sama sehat selalu, dilindungi Tuhan. Ya, amin. Dijauhkan dari corona ini. Amin, tulang. Kalau nantulang, kalau pariban sama teman atau sama mak tua. Sehatlah kita semua, sahabat-sahabat, bilang. Sehatlah kita semua, sahabat. Nggak boleh malu, pariban. Harus garang nian. Iya, harus garang. Oke, guys. Begitulah dulu perbincangan kami, guys. Oke. Apa dulu mobil itu? Mobil itu. Mobil. Nah, dari samping. On ma mobil ni Inilah. tulang i, guys. Balga-balga trompetna. Ini bilang. Pengen na parah ada tulang. Hah? Ada gari. Ada neng gari ate, guys. Malu mahua. Nga lupa goarna tulang. Ale, sesak mata he. Oke, guys. Dari depan ambil, dari depan, dari depan. On ma mobil ni tulang i, guys. Pengket tulang i naeng bereng mobil on i. Keliling ambil, keliling tadi kak. Ni, guys. Ago gerimis, guys, ale suru tulang i iba, guys. Ba ma. Lomona, guys. On ma mobil ni tulang i, guys. Ago gerimis, guys, dope, guys. Ago so, guys. Kak mati, guys. Oke, guys, inilah mobil tulang ini, guys. Oke. Begitulah dulu, guys, perjumpaan kita. Semoga pemirsa di mana pun berada, semoga sehat, panjang umur, Tuhan memberkati. Horas, salam sehat. Jangan lupa subscribe YouTube kita, Tandika Ben Film. Horas, horas, happy rukdar.